Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Yohan 20 tut 1 kèní 2, 11 kèní 18 vdòng taq kèní íe. Wenv́r nv̀mlat ni taq shini mvgá dvgvp Magdala Mari nø lóngdùng dvgv̀m yv́ng svng shv́ng mvgágá dìá mì kvt dvgv̀mshì lónggùm vlúshaq í dá we svng yv̀ng bǿà. Wervt ang kvlvngá mì nø Simon Piter nvng Yesu shóngshì we coqcv́n pè yv́ng svng tuq ráì nø, dvgv̀m kèní angmaqí vkàngpè svng lùvpma kayv́ng gvlvpma we nøngmaqí mvsháì wa angní lvngà svng dvtaòe. Wervt Piter nvng coqcv́n wepè búngá mì nø dvgv̀m svng dìá mì. Angní lvngà tiqdø kvlvngá mì we coqcv́n wepèí Piter svng dvjunké bǿà nø dvgv̀m yv́ng ang vsvng tuqá mì. Mari nø lóngdùng dvgv̀m vdvmlvp mø̀ rip nø ngø̀e. Ang wedø ngø̀ sórí ngúrshì nø dvgv̀m vdùng svng dvjaqò nìnø Yesu vnvng vyv̄lvpma yv́ngø Belaq móng gwàshì we muqlàng dvcā vní gǿ nø vgōlvp tiq gǿ, hílvp tiq gǿ rūng we svng yv̀ngòe. Wegǿ ní ang svng Samari mèá pàwá èngø̀e a lòe. Angí angní svng ngà vkàngpè angmaqí baqò nø kayv́ng gvlvpma we mvshá ngò rvt ngønge a lòe. Wedø shø̀n dv́ngí ang lv́mpòshì nìnø Yesu weyv́ng rip we svng yv̀ng bǿà. Inìgø Yesuí we svng màmvshv̄l lò. Yesuí Samari mèá pàwá èngø̀e, nàí kagǿ svng èláòe a lòe. Marií wepè nø kùlwàng vsùngpè lá nò nø ang svng shaqpèá nàí ang svng èbaqv̄mā ma. Inø kayv́ng nàyv̄lvpma we dètv́ng dvngà ngàí baqlv́m íe a lòe. Yesuí ang svng Maria a lòe. Ang lv́mpòshì taq sórí Hebru kàí ang svng Raboni a lòe. Yakà nø svrapè wakà íe. Yesuí ang svng ngà svng mèzø̀mànøng kadø íe wani ngà nø vpè yv́ng svng shini mvrvlv́ngshaq ǿngàe. Iwe ngà nv̀mrì svng èdìvm nø angmaq svng ngà nø ngà vpè nvng namaq angpè ngà gvray yv́ng svng rvlv̄ngv̄me wae èv̄lá mò a lòe. Magdala Mari dì ráì nø coqcv́nrì svng vkàngpè svng ngàí yv̀ng bǿngà a lòe. Vrá angí ang svng v̄l dv́rà rì shvngbe dvtaòe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shømyøng we taq dèni nø Magdala Mariaò bwe mè íe. Ang zúnshì yv̀ngì lvpat tvrà svng yv̀nglv̄m wàí. Maria Magdalena nø svng shvngøt goqí mvtø̄m nø dvki vrè we vhø̄m yv̀ngà. Ang nø gvray jejú lú nò nø zúmbv̀n bǿì mèpvng kàng Yesu mèpvng døngdøng wa cv̀n yv̀ngì. Kristu Yesu nvng coqcv́nrìò gvray bv̀nlì taq mèpvng lvp kèní dvbv̀ngshì yv̀ngì mègø íe. Kàng Yesuò dalv́m vtiqlv́mrì svng gø shvkse dvtv̄n yv̀ngà. Gvray angmè Maria nvng tiqdø lv̀ngdø̀m høq wulgv́ng tø̀ng lv̀ngpv̀ng taq v̄l yv̀ngì. Vsvng kaq nø mvrà v̄l nø vsvngí ngv́l yv̀ngà nìgø kàng Yesu zun lúngì we svng nv́mbat tiq yv̀ng yv̀ngà mè íe. Wewa mvtaq ang nø Kristu kaq ang jø̀ng shúngshì rvt nø vpnúngshì nø dvzùmshì yv̀ngì. Nøngmaq vdùng taq shaqcv̀mlv́m angpv̀npv̀n v́lsháìe. Wedø í we taq mvrà kèní lutshì lúnlv́m rvt Kristuí nøngmaq svng ègòìe. Maria Magdalaò lvpat tvrà svng yv̀ngì nø nà nvng ngà Kristu svng kadø ku bv̀nlì waàlv́m dvzùmàlv́m wa nø dvdv̀m vshvt ní wvng nø shvngbe svng dvshvt mvyønge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvt lòng laq tuq daq.